6 plus 6, 12, Secheku area. Yurabo Madeo, 6 plus 6, 12, Secheku area. Vemokoro, 2 plus 4 plus 6, 12, Chozuba area. Serai Tetseo, 4 plus 6 plus 2, 12, Phek area. Vetozo Lohe, 2 plus 6 plus 4, 12, Phek area. Rüvezo D Vadeo, 2 plus 6 plus 6, 14, Secheku area. Point kütre hi phiküzü pamolizo tsühi recorder süzü müsü, team coach, team manager, message. Uko selection manemo ko, team coach, team manager ko. Point hi phiküzü pamolizo kürtitholo, uko recorder süzü müsü, team coach, team manager, message. Tsü künü küba, chopha kümüre küsü Huluyi D Vadeo, Secheku area, Putretho, chopha kümüza küsü Vekhosazo Dozo, Chozuba area. 15 minute before. Second sugurizoda. Second kuchi. Second kuchi. Le mole jitishide. Particularly, referee sasi kangkasü, chopha kümüre küsü Huluyi D Vadeo, Secheku area, veta. Hali, first bout te jiti na ja. 30 seconds oda. Second phuku zora. Network to inya hoje hardly join kore ase login kore ase napaa hoje.